Ladüga idan dan le wawinwandubei guentó, yübü buga, kasi buga sun buga wéigina ebuna, wasi misión gi buga sia lan wadügün fulúwau labu salu. Pabesiafu buga katei adüga lumuti buga Garifuna lúmagiñe Bulagüríbagiñe héigoun bawa luagun Báhama. Y gati wáhiñaguni ganali yara Hopkins, Belize, chülǘ Belize City, Labuga, hama wánigu ha yarabaña Orinoco, somu fulasu yara Nigao. But kati mégeibei woun guentó, mábunagun waña, malúbahan waña, machai waña. Halía bamúhati wámame lau sun tibidiagu ibagari to wéiwandun boun guentó? Tebe bamú barengei, ábaragei laba madüga ma salu. Abouguati geha barawa. Másati abougua ba. Abouguati barawa. Ñatile magabu nagi liebe. Ñéingiñe aba hadilegüdüni. Aba mabeidagüni. Era una sal natural. Ok, ok. Fúmiñe, fúmiñe naganbun luagu. Abouguati geno bisa sal. Ok. Dagüna abouguati. O, ágiñe bugati Duruwiyu. Ya kei Duruwiyuna humá. Ka buga fúmiñetiñu Garinagu gaseinsubaña, o ha buga fúmiñetiñu awaradutiñu, o ha buga fúmiñetiñu gabagasuntiñu, ha uágutiñu bíchiga fe. Kasi gürigia ha, gabagasubaña, ha guana hawaredubaña, ha afañabaña hagía, galigi baña bagari. Ok. Ñeiti geha gürigia, tanti gatuguchati. Ok. Porque ni gürigia le núguchi, he to le túguchi. Ok. Buni he le Bonifacio. Bonifacio García, ok. Ya porque masigimeme wamuti line le kena buga mo buga ha. Lirahüñü Bonifacio García, libaña Bonifacio García, lílawagu Bonifacio García, lun meme houn buga hasigiruni úchaali le, lun wadagüdünu, lun anui ti aban budigü Bonifacio García, Báhama, Limún, Gusunugati. Yara Pinto, le ubei henga Corozal. You know, siempre kamá hamuga hánginti wadügün aban katei. Kamá woun guágiñe lárigiñe lounwen labu ame aban katei, aba lagumuchagun. Laidu a murusun, luba belui. Entonces, ida lubati wafu lídangiñe wani situation le ñeinbei wayuan? Hagía tiña memegu la uridi lan katei ligía hadan. Hadan niduheñu, porque nihán, afiñe naganba ba luagu Manuel lan Duruwiyu, haba le gabagasun weha, Manuel García. Ya. Ibu wele liña núguchi. Oh, anu egeti baba hiduhe nege Giriga funa tudia gana wabuga, kanha tiga, tu neba fúmiñetu gürigia dagutu, Chacha Murka o Kaka Murka, ha nubule na dimurei ligía. Tau adügütü ne to poyu nege buga Giriga. Aba neboun giñe gürigia áfaaguatu luagu tibagari, to giñe neboun fúmiñetu gani tu aban nevera lau gasi, Giriga, Giriga. Kato nata gürigia, tugi bina Minga la nena la. No, fen Minga, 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 fen Minga. Ita biduheti Minga, ya. Luéigiñe buga, luéigiñe núguchi. Luéigiñe, ok, ok. Pero ehabati, nuha buga Minga Giriga, niha buga Manuel lan Duruwiyu, pero hati hibiri, harahüñü, habaña, masigi hamuti, ladüga sunti katei le musti wachiña halabu. Ya te manegu, ride gila mo, lida ke katei ligía porque no hay negocio toma en ahí, Cocopando. Ok. Tani aban na sobrina. Ok, ok. Ligía buga túguchi to. Ya. Tugía ti, magumucha gagü du tumuti, mabien, hegi degü tumuti. Ok. Ligía, ligía, ligía. Ka bati, ida liñati barihini wamufu, lamufurun katei lau Garifuna guentó, hátima iseri néchaniha wa to, hátima busenbei lun Garifunadua hamá lun habinahani punta, pero mama lun hábunagun. Mama lun ladügüniwa le lunbei gayara lan weyu houga hayanuha háhüñü hawagu, ladüga dan le wéiyaadunbei guentó hasta lun le atuyahabei, mabalentimati luéi. Anihein aban libidegu, ibedegu ibagari, kaba hamuga uti bisi bayanuha nun luagu. Porque súa lan néguni houn gürigia yagüroun, dan ba nachülürübei Mañali, úati gürigia machaitu. Ya. Irahüñü lubaragiñe houdin eresibirei, subudi, houdin árabu tun háguchu, anüga watu, anüga gañi, anüga somu katei, pero houdin árabu. Achülün, anhein úati buga duna léibaguati, mosu houdin duna hanüga duna. Ligini tuba hagu. Anhein tamaina balubei mosu hadabu barawa igi tuba muna. Guentó, féridi wamá sun. Ligíati mata ereba, ereba semebei dan ba lachibuniwa lau barana. Porque semeti te ereba ligía, ábati hebi, aban murusun dara, ligía aban híchuguni labadinagun. Kaba ligía bagiñe, magubati ni manteca. Guentó féridiwa sun katei ligía ladüga. Hereli, abala chugri luagu murusun seinsu le. Abibei hama, añidu be, ala mo mo disu. Ya. Ya, porque, ajá, húmeini wana. Maro mo gege gutu, me yo gagutu san kei árabu na. Aba buri henegu. Uwala negele lidan. Lidan moda. Lidan moda, téigini. Sun katei, ni awiti, luéigiñe múa liabin. I luagumeme múa wagía wagaagu walagu, luéigiñe múa liabin. Weigin, luéigiñe múa liabin. Wawachin, sun katei. You know, hasta lun wíchuni luagu woura. Luéigiñe múa liabin. Ladüga lidan bunaguabá gebegitibu. Ladüga le mebegibei le agañeihabei. Ladüga seinsu, mebegiti te seinsu. Ábati seinsu te, ábati forma trueque. Ligía, lun bakambiahan. Ligía. Pero leti, dani lamuga ísugei numa, le gebegihabu, le éigini, éigini, nuguya bíchigei le begihabu, le nabusión. Auti bálebei, mama le agañeihabei. Pero ni benego, ni seguirán, namule no. Okay, omo, inu ya binafi le hunga, omo, bara, tu, omo. Sun tale hibeti dan aluguragüle ítara da budén lidan sun katei. Árabugiñe te liabin. Ya. Vinagre, sun le hibei árabugiñe te liabin. Anhein ua árabu, úatu to. Ligía. Enga no kata nenga no, mabulieidagua nan, o mabulieidagua nan. Luagu, mo luagu akunigini leba higibei wayuna buga. Porque wabulieida, entre más liabin weyu, más le seudu wabagari. Átiri buga ba ereba nagam, nasubudi danogi, nakilu meli. Seis maya buga buga. Iskale. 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 Guentó. 40 fiadu, 40 fiadu. 40 fiadu. 40 fiadu. Subusi wamuti luagu devaluawa lan waseinsun luagu mabalehani lan. Ladügamemeti ua lan modi umeidun wamá, wamá nimu, ladüga yübü buga, amu buga, yüdün árabu, yüdün bibesina seni. Au yüdün le aban afa aban bágasu, lóunahaba buga aban 4 líburu bubioun. Buguya bóunahaba, ya. Le unbei buga le gua, guentó hamuga komunismu, ligíaba le yun aba garífuna. Níchiga bun, bíchiga nun. No, úati numa, pero búdiba mui, budi, lóunahaba liya busubusi lumuti megei bani, lóunahabei bun. Ni geba katei ni Miguel, hadan hamuga, wadan hamuga reino. Nabuga tugia, úati ba garinagu agrónomo. Gegite, unaguti. Ya. Guentó, aba nego, ligo hama. Sun garífuna le agrónomobei, mama lun ladügün lun. No, láluguhaña chuleta Sula, láluguhaña chuleta Ceiba, you know? Lula ya buha lua. O aban houdin Merigoun, eteni, houdin meidahoun lun lani merigein, you know? Íchigei bere lun merigein, ladüga merigein, ítara le kei vampiro. Lidagiñe látuni le, aba ligía duni. Dan mabalehadibu, bueno, ladei ubá amu ya, lun gayara lan ladügüni bau, wadagimanu le badügübei. Afiñetina, maríbati, yanu le, luaguti bui. Katei le, ladüga le wabuseñóubei, lun wasaminahani katei kei garífuna, lun wagaagun, lun wábunagun. You know, Mosu ítara lubá lan. No, gidoun ni, iseri gürigia. Wuriba lan buga le, no, no. Úatu buga mutu magánesitu. Mañali, dan nudin. Aha, mutu, amuli hagani. No, como magánate suga. Agia buga ri. Aha, ni ya, hari. Ya gusunugati. Ya dubugati. Ni hari. Magánati buga ri. Aba, aba. Bai, bai, agüta iñu. Ida, niha salu. Uba muti salu. Ya. Ida wana lun conservar lan mani. No, kwa. Toka mutu kwa kaina go, habagari tantu. Labu sungua malira di hama, pero usamos tachigu. No, úaguati buga ti Garifuna luma ibagari, luma, lubá líchugun Garifuna aban wewe, léihibei buga hati, weyu, lun masufurirun lan wewe le, lun giñe líchugun ibagari lun le lunbei, mama luéigiñe, gidawa lan libagari, pero uti lun ladurún. Mosu buga ladurún. Ya. Mibi le, dan báchugun hamá mibi lidan hati ligía, hasta 15 irumu ladurún buga mibi ligía buga. Ladurún. Ya. Íwati giñe buga hibigi lun lebelun luagu. No, no. Onenga gigi, ahorita que no la construyo. Babu, hawudi bala gigi achoha. Wagabu, labunugu, aba hawisha nugu. Ei, buidu bete hatu ni bani hatu bete. Aba hachu anu wagabu to. Wagabu chumaguni luagu dibiru. Aba hatuni lau lagu. Dale chance ya aba hanigini. Aba hachuni bana. Daí que da, lun bana aba hasagu nigi. Mama nieni bau, nugu wagabu tugeti das. Nugu wagabu tugeti. Estaban curados. Exactamente. Yep. Ligía, ligía katei le. Bueno, wayagua, kábati dimurei bigime houn bibaña, biahiñü, ladüga gürati buiti le, le dio batia. Wagía tia le awe buga lenge dimurei. Webe luhugiñe te lidan ibagari le ya. Es que mose be wañu wasani nera. Lun wagibu dulidon le wani. Ya. Es que casi sun le wani mama wani. Mama wani. Fue de lun. Ya. Wari de lun mutu aba wani gini. Leti wani aba wagu. Ligía. Y buidu giliti le wani. Buidu giliti. Ogi bete kani na senti wadu le na abu apenadu gani no. Abu le gani no. Abuli din ni. Ege. Nabuga núguchu. Núguchu. Nabuga núguchu. Tugía. Nabuga le. Tadüga la son sagübei, tadüga bimekakule. Tadüga pan de maíz, tadüga fein, tadüga dasa, tadüga sun tu etoha, heigi gaina. Ya. Nanga mina fiti baha tuba. Pero, rédeiti tipo que no aban nitu. Abulieidun tagu sun éigini le tadahabu. Nitu. Abulieidun tagu. Aniha buiya hamuti ka, ladüga guentó seuhali éigini. Y éigini buiti son exquisitos, y son orgánicos. Y especial. Ya, ladüga libidiñegu wéigi, semita nege to, ke le yágiñe fuésigu le yágiñe. Láfa guentó le, ladüga múditiña buga gürigia lumoun hospital, pero wínwantiña buga aban kei aban casi lun 80 irumu, ata sügü lau, sin houdin hospital. E no, subusi hamuti buga ida luba lan héigini ítara ni hani estómago, kaba lan heiga, balansea hamuti, maweinti, hábachu luagu aban. Casi buga méiginti Garifuna buíruhu. Úduraü te buga, úduraü te buga léigibei Garifuna. Oua to buíruhu. Buíruhu ti lan áfaragubaliwa, añeinti, añeinti nechani, méigintiñu buíruhu, ladüga meme liwiye lítaga lügürügü buíruhu, pero dan ti bayanuhani le houn iseri gürigia guentó, banüga túrobuli. Ñawa muchacha laba nein. Esto luagu gimnasio. Nunca estaba bolsa semita. Ababa Coca-Cola. Nunca tu feu no bana nieto. Asesina nieto. Nunca bien grita. Ba que le tiene grande le bafo, ¿no? Ya. Maka balabe ka siña sa badügün musu dulu. Batu no. Ni bide kana semita. Aba batu Coca-Cola to. Subindo kala tu bien baito. Ya. Gibugibu amaali le wani, gibeti katei buiti wama, pero buliei wamani, buliei wamani. Bueno, teinki ni hun maisturu lau le bigali ítara hiña. Okay, okay.